Sanglam ba yan sangbuda, noti siba mai bisanga, ba bando do, Krista sama ko salam sungba da. Ngesan yo belo da. Kutika gibu abo, kai bisa no dana nyam sanga yan sangbuda, da noti siba mai bu, kang jani sanga ci haban si, tumai buda. Ki dui su kai bu ngal, langgai ngal, daman jauh sini. Lau bu, ba tipu song bando, hau le bak lam dede. Kai bu sojo sa bu bai kam bando tiga kam sile kam sile. Kai bu no kam no bu melo da, abo kam no isi. Amen. Ngai hei taman je bukida. Ugau da anai. Ci sibai je lau labu. Radio tipu songai. TV news channel je bu songai. Uga phone a, YouTube a je bu dan songai. Mamang labu ngai lam je dik labu. Jalau ci sibai je lau labu. Uga kanai. Kailong accident gambu. Adat pu, pibau adat pu, train accident gambu. Adat yet pu, haibu mau pu accident ngai lam ju. Baigang ngai lau labu. Aba, habu news channel ba, dawa kodi gum ngai lau labu. Lubu ngai lam ayagi. Jalau ci sibai je lau labu dong hai damu kita. Ko, sapu nyapu moli jama yapu, haibu mau ku ko da yan, mat mau, lamu labu ci sibai. Lai hau bai, lamu labu ci sibai je lau labu ta hai damu kita. Lai siba tu jalan. Tat labu je India kau da amat, million 10, 10 million mau lau da. Engo China kau da 15 million mau lau da. Engo US ya, more than 20 million mau lau da. To tat labu je, habu tiga bu ngai lam ju, country we go, kawan, kawan, kawan we go, mat mau bu ngai lam asan, sa punya pu song ko da ya. Ko ba, ko mamang labu je, kau da ka hari ko to hei dam da. Ko ci sibai a, kau da anai, group pani gi labu, ko ba, group je ko, scientist yong gi labu, research kam yong. Ko ba ko kau da ka ai le ka honai bi technology, ban dau cungai bu. Mamang labu, hau dik bu ko sanga honai, research kam labu, technology, ban dau cungai bu honai, lama jang labu. Group je ko. Ko ba group ni bo bu ko, san dik bu Christian yong. Magang au didan. Ngian, mai alam bu dan song. Ko ci sibai kalai, honai, lai siba lam bu, hau dik bu. Taman jina hon. Ai jiga man hak bu labu, kuku du jang bu hak bu labu, lam si ga euk labu, sanai jia lau dik. Ko dika bu ci sibai, hak bu labu ci sibai jia lau labu. Tonga hei dam bu kita. Ko ba mai mi dam mai ko, kau ta anya ci ja haduk labu, ko lai siba, ma gai lam bu ngai ngai, ko ma gai, kasam bu ngalau bu ngai, ko kong na dam alam ngai. Kau si ko haduk labu hang, lanan di. Kita ngai san yua, topic, rapture, ko ba, leilang labu, leilang labu sanga lau ngai sa. Sani ladang leilang labu lau ngai. English a rapture, ai ngo caught up to lau da, ko au nyu je, au nak sau sau thonam bai bi sine, au lu mang de ong gue lawan, jap tum sat ta, ko tiga bu, hadik labu, ko ba ko rapture, ma gai, Jisu Krista, ma lom da lau sine, san mai labu sung nai, san ladang, sang bo bu Thessalonica, First Thessalonians 4:13 ga 5:10, ko ka wan ka jauh labu, Jisu be ka mana sang nai, First Thessalonians 4, sang bo Thessalonica 4:16, 17, ba 5:11, kong be mang seta. Ai sanga, ui hin bu, yangan bu, kudik hang bu, langai, ko ba merkel, tek langai, kunyu bo, jam bu lulu, kudik ka lau yan labu, ko ba Krista hai bu song, sang langai labu. Kai jinai, san, lang gi bu, jawan gi bu song, maglum a kunyubau do, hayula, hawan yua ligu sangmaya himju ang labu. Hubaji, kodi ga san bon ban lau kunyubau yua gilabu. 5:11. Hibukane, kambu gibu digu, jena bawai, jena bau, tungai janga yua su, huba, hau, kiti asu. Ko kau daga haduk labu. Ba, mai mai dam mai. Jisu ai ladang, kunyu bo, Jisu ladang, maglum da lau da. Hawai, kudi ka tek lang mat labu. Ui hin bu hau. Ngek bu lau jinai. Mai lam bu sang bam dau, dai lam lam. Sene ladang, toka adak kong, sang bo bu Korin. Sang bo bu Korin 15:51, 52 kan ladang je. Tida sih. Ngai kan la, ubang ngai je, lan labu. San ban dau lau sige, mang di nek sam dau a, thum bu teklang nga jinai. San ban dau jak sai labu, ai sanga teklang mat labu, hoba haibu song, amau bua lang ngai di labu, hoba san jak sai labu. Ko mai gaibu master plan na da, mai gaibu master plan. Hawai lam dan, ban dau ka tik ka bau, ko ba hawai ho thon lam dau, hawai dau mai lam dan song, kamam dan song. Hawai jak lang labu, leilang labu, sanga lam labu. Haibu song bo hai, mai ga ngi bu song bo. Jisu dau mai lam dan song, yaman gi labu na usi gai. Jisu dau mai lam dan shong, haibu shong higan gai, isi gai pian. Haibe ladang atik ko. Lang gi bu dan shong gai, Jisu dau mai lam bu dan shong bo. Ang labu ko ba, Jisu dau mai lam bu dan shong, abu labu. Ko de bu Jisu bai je lawa da jamman shong. Sa ne ladang Mati 24, 40 ko ba 41, kalo je. Kana hila na, Matthew 24 verse 40 and 41. Kai jinai, mat ni sega kaban gi labu, je leilang labu hoba je abu labu. Yaksa ni shamshi bu gi labu, je leilang labu hoba je abu labu. Pia lamashi, ai lausi, ai jalawa, kanai bu kuni bau laula je, kanai ange kai. Sanna sanga sat kula nan ya. Jisu lau labu, Jisu sang mai lau labu. Haibu lam, haibu. Ban dau mai dau mai labu shum. Lai yung ang labu dau lanan ya. Aba, mat ni shamshi ku gila bu je leilang labu je abu labu. Tapu lau labu, sanna jia labu je. Office ali ku sadang gila bu, at leilang at apyong gila bu. Kari ali ku sadang hau gila bu, at leilang labu at apyong gila bu. Ngai madung goi, kai long at apyong accident le labu lau. Kari lapu gi bu Jisu baya. Kari lapu, maga ngi bu ngan gelo, Jisu dau mai lam ngan gelo, hau jak lang jinai. Kada sadang gi bu shong, ban dau abu labu accident ngan gelo. Pibau lapu ho, pibau lapu hau jinai. Hau, maga ngi bu, Jisu dau mai lam ngan gelo, hau mang nong leilang jinai. Hau yoga bu, pibau sa bu shong, ban dau abu labu. Train lapu gai ko di gelo. Lau da ka ba, lau haibu mau bu, ko ba ji accident tu shat adu ka mat mau bu, mau mang labu gila bu, lau si Jisu ba, lau, leilang ang gila bu, ai la leilang nai, ai jom bu, kan la, ko reason bu, labu. Ibu jam manjong, sanai, ai bau, sanai ko mai lam lang kai, taman je bu gila bu seda, ko lai shi ba lam bu, sanai tau de, jinai tau sungan bu, di mang seda. Ai lau si, group ni bau bu ko, habu mau jinai, honai, apyuan haon, ni shawai ni bu dege, mai lam bu shong le nang si. Ni shawai ni an at bu dege. Mai alam bu shong. Apyuan bu ba, san ho ba lon bu, le mali le jani na bu ba. Hawan nai, lai shi ba tam, taman si gai. Tam si ga hawan sanga payan gila ba. Tat ke san, lai shi ba lau dege, ho ladang hau la angi gai. Ibu san ba no lam len gila bu kong len gai. Ibu san nai mai lam yona. Jagat ku, so so mai lam. Mai ga do, pani bu mai ba, kiji mang sa. Ai bau tu mai jangai jangai. Sana Ephesians ngau, apa, 14, adik dia. Ephesians 5 verse 14 to 17. Kata ladang dia lagi. Ai sanga ajanjan ba datang kiti ba ngi sak kuki, kuai ong cia i lau da. O ya pau laksa bashi. Hai bu ga pia shi. San mai lam nalok di jaban gila. San, mai lam nalok kiong hayan gila, so so a. Tau ji pia shi, laksa bashi. So ga na shi, tau ji. Ko ba Krista, ka tik to, hau di gula, andi ngawa la, ibu kan, lai bai da ji mangsang bu jaga shi. Nu Krista ni gilong, ai bu mangsang bu, ni ai kam na bu, mangsang bu jaga shi. Asa ma du bu di ai lau si ge, mangli mangsang di ge, bai shi. Ai bu mangsang bu, ni ai kam da, bu ma ge, mang ang bu di ge, kam bu, bai shi, mangsang bu. Ani laga laga, ci mai nu kan to ang da shi, ai sanga, jalo shong amai bu ki. Jalo amai bu lau jine, jaman shong, ni ci mai bu ang da ku ke lau jine, nu kong lau. Ko apu bu shong de ka lau. Ani nya lau, ibu tangau, lau si ke, ku ni bo mang ang bu ai ku, ko di da na shi. Ko lai shi bai san da tunga jama da. Sau sau hayan dagi, sau sau yaban dagi lau si ke. Pia na mashi. Ko ba ji ngo bu dagi dagi lau si ke. Ai bu sang bu du, nu ai lai bai da bu, tat tang bu. Ko ba ka, bai shi. Lai shi ba san da na ni. Ibu san ba no, ai bu tat tang bu. Ko ba ai bu taman ja bu gila bu kong lu. Ngai lai shi ba, Bible verse bila bu. Kam ba no, du du jama ni si. Vidi mang sa da. Sana Amos lai anu ni ka du ja lau mashi. Israel bu shong do. Kai lu mai ga do hayu la lam le shi. Prepare to meet your God. La nan ya. Israel bu shong do. Kai lu mai ga hayu la lam le shi lau de. San da mai lam dan shong. Jisu Christ la dang lo la ji lo yen la ji ma lam lo la. Kai ji da hayu la sang sang la lam le ya. Sanai bo mailam sanga sat ku dia o lamang sida. Ko chisibai ai tia. Ko chisibai a ai tia hadu bai angge kai lau si kai. Chisoi san la clue je ji kuan dia. Sida han ji kai tingmangmang to lau ho je san la lanan dia. Ko ai na lamang sanai lamang mat ti sau lai kan je kan ai hadu. Phuklong ngai bat ko sanga. The parable of a fig tree. Sanga, dan na hak lo. Ladang kane phuklong a niam ali bu long na ji. Sulang nak tadu ni bu didu. Kau ta a mau sina wa bu suyu salo ni bu. Ai ngong ji lim silang. Ladang bu ba da hai bu ji. Mau ga shau, kau kan ju niam bu dia ni sina bu ji soi lana. Tak la bu, hawai kau tak suslam habu didu bu habu didu. Niam bu dia tam suslam. Ngai kuai la bu. Ko lau ni agi ku ji, lau ni agi ku hadi ku tingau dong ai, ai bo tam kita apa, mailam ai bo tak ten je ku kita. Ibu samban no ku ti ku, Jisu latang lau la angge ka. Madubang lau la, singayang lau la angge ka. Kokku di kong lau la, ku sambandou nya ka, lam nen ki kono lau mong seda. Sana ladang Sangbo Jisu lo ni ka. Ngau, apa, je ni ka tu latang je ku ji. Lau si ke je sina si shong. Chisibai si jalo sanga kanjung do dola akam na. Bolai lau bo. Chisalo ne la sung lau bo. Chisibai oba jalo na lau la ko chida kanjung dola akam ei la Jisu already la na. Panya lau. Ai sanga nang na to kulau bu di kunyo bo jalo, kunyo bo jalo bo na kuto kala jongjing kunya. Bo samban jongjing kunya. Jisu mang kok kudi. Ibu samban lam nen gilang kong kong ni. Ibu samban lam nen gilang. Le lam ku suhai lau. Lai si ba hanai kau bakka tangkit ku. Lai si ba hanai kau bakka tangkit ku. Sai ku kang ama. Mai kai bukam silai. Ai si lam dan tan nyat la jan na ka tong lau da. Kato English a seven dispensation lau da. Lai si ba hanai tan nyat la mai kai lam dan, mai kai bukam silai ko. Tan nyat la jan na ya lau da. Ko madan bi ko human history tan nyat la jan na ya. Ko ko je ko hau jine. San bo to madan ko tan lak ko ga six dispensation san wa la. Nyat ko ko. Lo labu ki ko ba ko Jisu e ko hajar je song nak labu ko ya. Ko sanga tangkit ko ba tan la san la sanga sat la na san la ye sat. Ko ba ji ko tanjung ho ko san. Tau lak ko ga ya to lau da. Tau ji thon bu nyat bu millennial kingdom. Ko ba Jisu e song nak ba tu millennial kingdom kong jawa tu la. Ni lo san ai bo thong bu jana kia. Thong bu ji sibai jana kia. Jisu e koi ngotong di lawa da, ngotong di lawa da, kang lam nen bi sik lawa. Koi san da tong na na ki. Lau si ke ngi na bu ji kia, sana. San tau kibu ko ono bu madan ko lau da. San ono bu madan ko lau da. Ko ba ko ono bu madan mai ke san ba no san no bu dan ko san shabu da lamayan. Ap i jung lamayan mai ka jung na san na ono bu madan ko. Ko ba tia lau ti ono bu madan ko dong di dan lam labu. To san na lanan kia. Ko ba, ko ladang, ko ono bu san tau kibu ono bu madan ko, tuan lam do, po nyat Antichrist ai bu song da, panga siai goi lau labu, ko ba, kato tribulation siai goi bu, po nyat siai goi, tribulation ko lau labu. Ko hat lam labu ji sibai yang labu. Ko mai kai bu, kawang, mangbok tung, juanan, jin gu bu, ji sibai gi labu. Maka kawang mangbok ko hau to mai alam bu dan su. Hawai ni sawa ti ni an mai lam bu jong lai langan. Mai alam bu jong jawan ku. Kabu ko la mangsat kawan jing bu ji sibai je gi labu ko Antichrist la power kam ku kuan hawai hawang ni ko jungai labu ji sibai. Ko side nai song labu ji sibai gi labu. Ko kaman bu song. Lai langan mai a, sa bu song, mai alam bu song. Ni sawa ni bu ti ku, ni la dan jo bu song na. Hau dik labu song la mai. Ibu jamban song. Maka san da tang sa bu, san da tau sai bu, ono bu manan, san da chance, opportunity after opportunity, san na bu ya. Ibu ko song nan di dan kai, nu tau sai bu mamon ka, kai bu mai lam tak ten aja no aja. Jamban song ka sang ka ai ba bu mamang sida. Ibu san ai mai lam tak ten je bu ki mang sida. Maka san man da ai ji ka man san da. Ko ba tangki pu sam. Ko ba an ka an dik ji ka lo. Thon le ko khat la ka je ba ji. Tangki pusam an da anik ke. Katu jera. Aisang a ni ngai bu nagan bu ngai le. Le bu jungai siji. Lau bu tak tai bu. Kisi baya. Kau nyu daga kibu bandu tik tu lau labu ki. Ko kam silai ka ngai nu bu. Ngo tong di lawa da. Kai bu kun awai ga alang labu le. Ni ai gi ko. Kang ga dam labu si. Kaibu mailam a ni kala ai kun bula ko, kaibu mailam ko kang rang. Ko ba Jisu i lau ko, ni ai bo ngai bo ngai ko, ni po siji, ni nadan ko po siji. Ngai nu po ni lau ko shei ko ai tribulation ki, kadu ngai ti lau ko, kadu ba lau kadu lau kadu i ti lau ko. Ko di lau ko ngai nu lai lau ko lau ko. Jaman so. Nyang ko kia. Ko kau daga tuslam ko, hai duk lagu. Ko ngai daman jau ko, lai siba ka daman jau. Ing si samba na wai sanai ko, lang lai mai lang, tak ta yu ko kimang saja. Samba na wai sanai ko, mangkon takang ko. Nak ta bang agi budi ko, hai budi ko taki ko, lau si ka. Ai bau sang tu ko, nu la da ko, ni ai kam da. Ai bau daman jau ko, kai ko mai lang tak ten jau ko, kiti mang saja. Mai ke tipu song ban do, ai ha ko si.